الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. تو منی واجہ و براساں، درستاں چہ ساری من شمارا مبارکباد پیش کناں کہ ہرچی کہ منی خلیج ءِ نندوکیں براتاں، باندات ءَ چہ ذوالحجہ ءِ مبارکیں ماہ شروع بوگا ایں، اور اے ہما مبارکیں ماہ ایں کہ ایشی دہیں روچانی قسم ءَ اللہ رب العالمین قرآن مجید توکا ورگا ایں۔ رب العالمین فرمائنی کہ منا اشی دہیں روچانی روچے اور شپے قسم ایں۔ تو علماء مفسرین گوشاں کہ اے دہیں روچ و دہیں شپاں چہ مراد ذوالحجہ ءِ دہیں روچاں۔ اے دہیں روچانی توکا نیکیں عمل اللہ رب العالمین ءِ کرا سک باز محبوب ایں۔ ایدگی دنیا ءِ ہرچ روچ کہ ہستاں، چہ آ روچاں چہ اے روچانی توکا عمل صالح اللہ رب العالمین ءِ کرا سک پسندیدہ ایں۔ حتیٰ کہ اللہ ءِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ءَ جست کنگ بو کہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، کہ اللہ ءِ راہ ءَ جہاد کنگا چہ ایدگی عمل افضل تریں اے روچانی توکا کنگا؟ تو اللہ ءِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ءَ فرمائیں کہ چہ جہاد ءِ کنگا ہم ایدگی عمل اے روچانی توکا کنگا افضل تریں، الا ہما شخص کہ آ اللہ ءِ راہ ءَ جہاد ءَ وت گوں وتی جانا ہم درات، گوں وتی مالا درات، اور آ اللہ ءِ راہ ءَ شہید کنگ بو، اور آئی جان و مال درہا اللہ ءِ راہ ءَ شتاں، اللہ ءِ راہ ءَ صرف بوتاں، خرچ بوتاں، آ مردم افضل تریں، ورنہ ایدگی مردماں چہ، ایدگی ہر چیزا چہ افضل تر ہمشیں، ہمیں روچانی توکا نیکیں عمل کنگ۔ تو اے روچانی توکا باید ہمشیں کہ دہیں روچانی مردم روچگا بداری، یعنی عیدا چہ بغیر، یعنی نوہیں روچانی روچگا بداری۔ عید ءِ روچا روچگ دارگ حرام ایں، ایدگہ نوہیں روچاں باید ہمشیں کہ مردم روچگ بہ بی۔ اور نماز جماعت گما اہتماما بکاں، سنت مؤکدہ کہ ہستاں 12یں رکعات، آہانی اہتماما بکاں، وتر اہتماما بکاں، اور چاشت نماز احتراما بکاں، اور اہتماما بکاں، اور قیام اللیل یعنی تہجد نماز اہتماما بکاں، صلہ رحمی بکاں، وتی مات و پتانی عزت و احتراما بکاں، آہانی خدمتا بکاں، اور ذکر و اذکار بکاں۔ پرچا کہ اے روچانی توکا، اے ہنچیں روچاں کہ اے روچانی توکا اسلام ءِ درہیں پنچیں ارکان جمع باں۔ مثلاً رمضان ءِ مبارکیں ماہا ما روچگ بوت کنیں، ما زکات دات کت کنیں، صدقہ و خیرات کت کنیں، ما نماز کت کنیں، اور ایدگی شہادت لا الہ الا اللہ، اور ہر وقت ہستیں کہ مردم توحیدا بایدیں بزوری، توحید مردما گون بہ بی، چہ توحیدا چہ بغیر ہچ عملے قبول نہ بی۔ لیکن رمضان ءِ مبارکیں ماہا ما حج کت نہ کنیں۔ بلے اے ذوالحجہ ماہا اسلام ءِ درہیں ارکان، یعنی توحیدا چہ بغیر نماز، روچگ، حج اور زکات، اے درہیں چیزاں ما کت کنیں، صدقہ و خیراتاں، یعنی اسلام ءِ ایدگی درہیں ارکان اے ماہ ءِ توکا جمع بوت کناں، دگہ ہچ ماہ ءِ توکا جمع نہ باں۔ تو باید ہمشیں کہ ما اے مبارکیں ماہا، اے مبارکیں دہیں روچاں ضائع مہ کنیں، اے مبارکیں دہیں روچانی توکا ما ذکر بکنیں، ما دعا بکنیں، ما تلاوت بکنیں، ما تدبر و تفکر بکنیں کہ رب العالمین ءَ مارا چیا پیدا کتا، مئے پیدا کنگ ءِ مقصد چی ایں، ما اے دنیا ءَ چیا آرگ بوتگیں، ما پدا کجا رویں، دعا بکنیں، وتی مات و پتانی عزت و احتراما بکنیں، صلہ رحمی بکنیں، اور وتی ہمساہگانی گما احسان بکنیں، شری بکنیں، نیکی بکنیں، گناہاں اور صدقہ و خیرات بکنیں۔ کہ پرچا اے روچانی توکا اللہ ءِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ءِ گارنٹی ءِ مطابقا عمل صالح اللہ رب العالمین ءِ کرا سک باز پسندیدہ ایں۔ یعنی تو اگر اے دہیں روچانی توکا فجر نماز گوں جماعتا وند گوں، ایدگہ ہرچی ماہ و ایدگہ ہرچی روچ ہستاں آہانی ڈولا نہ ایں، بلکیں اے دہیں روچانی فجر نماز گو جماعت وانگا شی ثواب دگری۔ اور اگر صدقہ و خیرات اے دہیں روچانی توکا کتا، تو اے دہیں روچانی صدقہ و خیرات کنگے، یعنی دگی چیزے، دگی فضیلتے، آدگی ہر وقتا تو صدقہ و خیرات بکنے، اے وڑیں فضیلت ترا نہ رسی۔ اگر اے روچانی توکا تو یک مسلمانے گما نیکی و شری کتا، اور احسان کتا، صلہ رحمی کتا، ایشی ثواب سک باز گیشتریں۔ دگی روچانی توکا ترا اے وڑ ثواب نہ رسی۔ اللہ رب العالمین ءَ چہ دعائیں کہ مارا شمارا نیکیں عمل کنگے توفیقا بداں۔ مارا شمارا اے دہیں روچاں گو صحیح اللہ رب العالمین ءِ عبادت و ذکر و اذکار و نماز و روچگ توکا گوازنگے توفیقا بداں۔ وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.